Ma par fortune, di Sandra Fabris e Renata Gallio, Edizions L'Orto della Cultura, finanziât de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Ma par fortune. Jo mi clami Ciro. Se o fos un zigant, o sarès altonon, il plui alt dal mont. Se o fos un orcul, o mangjarès dut il scûr de gnot. Se o fos un mostri, o spietarès il lôf trist e i fasarès pôre. Se o fos un pirate, o varès la bende sul voli par someâ il plui salvadi. Se o fos un cavalîr, o combatarès il dragon cu la spade di fûc. Se o fos un mâc, o deventarès grant intun marilamp. Se o fos grant, o vuidarès un autoarticolât. Ma o soi piçul, o soi un frut dal asîl. E o scuen fâ il trenin de file, che no si pues cori. E stâ sentât ordenât, che mi stufi tantonon. E meti a puest lis costruzions subit, che no vevin mo finît. Ma par fortune la mê mestre po mi lasse fâ il zigant e l'orcul e il mostri e il pirate e il cavalîr e il mâc e vuidâ il camion. E par fortune aes 4 e ven la mame e mi da une bussade o ancje dôs e mi dîs: "Ce âstu fat vuê di biel?" Jo i mostri il gno dissen e i dîs un segret te orele: "Par fortune o ai zuiât."